चला, अब खतम हो जाने। खाद तो छिट पे है। अरे बिट्टी के यहाँ खिचड़ी पहुँचावे के है। एक तो आजे खिचड़ी बाटे। देखी सारे कहाँ के यहाँ बेटौना ना है। अब चला यार, जल्दी जल्दी। हाँ यार, चला। नहीं, तोरे बाबू। अरे वाह, बाबू आवत है। हाँ यार। अरे। चला यार, चला, हमका देखे ना। पीछे हमरे छिप रहा, तो देख। कहाँ जात हा काजू भाई? जनते ना का? नाही यार। अरे यार, जात ही मलवा से मिले अपने। मलवा से मिले? पहले बतावा, जमत तो नहीं ना है? हाँ यार, जमत तो है भाई। अरे जमब ना, आज नहाए ही ना। आज नहाए हा का? और का, चार पाँच दिन से नहाए कि नाही ठंडी में, हम कही आथी मलवा से मिले, नहाए ली। हमहू नहीं नहाए थे यार, इही बरे ठंडी में। हाँ, वो जाता यार। हमहू नहीं नहाए। अरे यार, कहाँ गएन बाबू, नहीं देखात वहाँ। बाबू ना तोहरे खेतवा में खाद छीटे गए हैं। हमरे खेतवा में? खेतवा में हो। अच्छा, खेतवा में? अपने खेतवा बाटे बाबू के। अच्छा। कहाँ खाद छीटे? और तोहका आज पेलबो करिहैं। का? ऐसे समझा के। काहे का? हाँ, हमका मिला रहे हैं ना। हाँ। तो कहत रहे हैं, का हमरे काजू दिखाने हैं का? हाँ। हम कहे कि हमका मिला रहे हैं, कतौ जाके तैयार होत हैं। हाँ, बता देबे, हाँ। झूठे बता देबे, हियाँ जाता, हुआँ जाता। नाही भाई, तोहरे मलवा के नाम नहीं लिया। दोस्ती पक्की है? और का भाई यार, पक्की है कि। ठीक है यार। हाँ। कब अइहैं मेरे बाबू? अब भैया उते होइहैं, कहाँ खाद छीटे। खाद छीटे? हाँ। तो यार, ढोंढ़िया ओंढ़िया फिर बना है घरा? बना है। और का। तो बाबू आइ जाए तो फिर चला जाई। जाते मलवा दे दे अपने खाए होते ने कि लेडुवा ढूंढी तिलवा। हाँ, हाँ। और का। हाँ। चला, अब खतम हो जाने, खाद तो छिट पे है। अरे बिट्टी के यहाँ खिचड़ी पहुँचावे के है, एक तो आजे खिचड़ी बाटे। देखी सारे कहाँ के यहाँ बेटौना ना है। झगरुआ बताइस कि कहूँ तैयार है कजुआ, चली सारे के देखी कहाँ तैयार है। ए ससुर घूमते रहत हैं, बतावा घरे काम करे नहीं, हम अकेल पूरा पियरा में खाद छीटत हई। इनका ससुर बतावा, लाउ नहीं पाएन, एतना दूरी से हम उठा के लेके आए जाना कउनो तरह। चल देखी का करता है सारे, अगर मिल जाए तो खिचड़ी भेज ही दे। नहीं बिट्टी का कहे, चला चलता ही। आओ चली यार। हाँ, चली जाए। नहीं, बाबू आवत नहीं, वहीं कहीं जात पहुँचावा हमारे दीदी के यहाँ ऊ। हाँ। ढूंढी ऊंढी। हाँ। चल, आओ चली। चल, जब मैं मार चल ले अपने को। चल, आओ, चल, आओ, चली। आओ चली, चल। अबे चला यार, जल्दी जल्दी। हाँ यार, चला। नहीं, तोरे बाबू। अरे वाह, बाबू आवत ह। हाँ यार, बाबू तो। अरे। चला यार, चला, हमका देखे ना। पीछे हमरे छिप रहा, तो देख। तो ससुरवा कजुए लागत है। ई तो झगरुआ या, काहे लुकात हा सारे? अच्छा, हम समझत हई, ई सारे कहूँ जवैया घूमे, यही वजह लुकात हा। रुका, मिलत ही, आवत ही। अरे झगरुआ। का बा काका? ए, का घूमत गया तू? कहाँ घूमत ही? का करता हा? कुछ नहीं। ई के या? ए बाबू, काहे मारता हा? ससुर, कहाँ तैयार हा तू? पता ना होगा। का पता रहे? जाते घूमे और का, जाते पतंग उड़ावे। अरे मारे निपुर जाबू ससुर, सरसम हम खाद छीटे थे, तोका ना आवक चाही? बलाया हा? बलाओ तो भाई, आउबे। और का। खाए बिना नहीं कहते बलाई ले। खाए बरे के कहे? जब भूख लग जाए, निकाल खा लेबे। खाए ले और निकल ले, हाँ, घूमे। और का। हम घर में परेशान रही। तो का हो बाबू, ई सब तोहार काम आटे। आ तोहार कौन काम है? हम जाती घूमब, पतंग सतंग उड़ाउब, खिचड़ी आइ गई। खिचड़ी या, जानत हा? जानत तो ही। तो खिचड़ी पहुँचावे का है, तोहका नहीं पता है? हाँ, तो बना के जा, पहुँचा जा खिचड़ी। अरे ससुर, ऊ खिचड़ी नहीं। तो? मतलब ढोंढ़ी तिलवा और सब जौन देवा जात घरे से। अच्छा। ओके पहुँचावे के है। कहाँ पहुँचाई? ओका पहुँचावे के है तोहरे बुआ के यहाँ। हाँ? तोहरे बुआ के यहाँ ससुर। हम उनके कहीं जाबे ना करब। तू ना जाबे? दिन जाए थे तो कहीं ना कुछ मेहरा लगाते। ये बोले ना जाई। किधर मेहरा लगत है रे? हम जाबे ना बाबू। के जाए? चला जा, तोहिन दे दे जाके। अरे ससुर, अबे हम खाना पीना नहीं खाए, देखा ता खाद छीट के आवा थे, अब जाई हुआँ चला जाई इतना दूरी। अच्छा, हम जात रहूं, ले जाब झगड़ू। जाए झगड़ू। काका? जाया तो। हाँ। लेकिन दोनों जन सही जाया। ठीक है। अगर गठरी उठरी हेराई ना चाही। ठीक है, ना हेराई। ना आई बाबू। और घरे बिट्टी पहुँचा के चला आया। ठीक है? ठीक है, जिम्मेदार इंसान के लिए चलता ही। हम हमारा साथी हमारे। ठीक है, तब दोनों जन के भेजा ता ही। ठीक बा। ठीक है। ठीक है? ठीक। चला, गठरी ले लिया चल। और ले जा पहुँचा तो आवा संझा तक। चला। ठीक, चला। चल, चल। जात रहे घूमे, घूमो ना जाते। जानता है? साइकिल वाइकिल ले ले, चला जा, ठीक है? साइकिल जाब? हम देखा ता ना मस्त लौंडा। साइकिल चलाउबे, सब देखिहैं, का कहिहैं। अरे ससुर, कमाओ भाई कबो। जानता बेटवा? का बाबू? लइला साइकिल और जा, खिचड़ी पहुँचाया अपने बुआ के यहाँ। ठीक है, बस देखो, बस बताए तो का? हाँ। जौन काम ना कर, हमने जरूर करेंगे। का हो, यही रह गया है? तोहरे साथे जाब? हम तोहरे साथे जाब अब ना, अब तोहार साइकिल ना चलावे जाबे। ए यार, झगड़ू का कहता, चलते हमारे साथ हुआँ। नहीं, जहाँ तक चलाव ला ना भाई साइकिल। जा। बाबू। बेटवा, चला जा, दोनों जन साथे चला जा। काका, हम अकेले साइकिल लेके जाब हुआँ ना। नहीं बेटवा। आधी दूर तू चला, आधी दूर हम चलाउब। हाँ। अच्छा, चला ठीक है, फिर चला ले। ठीक बा। हाँ, ठीक है। साइकिल निकाल ले, अब हम गठरी लेके आवत है। ठीक, ठीक है। जा निकाल साइकिल, जा। ठीक है, ठीक है। हम गठरी लेके आवत है, हैं? ठीक है। और तुरंत जा, पहुँचा के चला आवा। आवा झगड़ू आवा, तोहरे सारे रस्ता चलवाउब साइकिल। का फेंक दिन महूँस आधी रास्ते चलवाउ, पागल है का ससुर? आवा, आवा लेके। ले बेटवा, जा। काका, साइकिल लेके आए गए। अरे ससुर, गरू अहइ, जान बनाए हैं, भाई फूट गया तो। रखा हो जाए। अरे बाबू, कहाँ बैठबे हम? अगवा बैठ गया यार। हाँ, अगवा बैठ। ठीक है? साइकिल के हेरवाए नहीं का, और सामानो पहुँचाए संझा तक चला आवा। ठीक है बाबू, जिम्मेदार लौंडा है। अरे हम जानत अही। तो? ससुर पूरा दिन तो घुमवै करा था। तो जिम्मेदार जाता है। हाँ, जिम्मेदारी बतावा था। अगर हेराइ रहा तो हमरे शकल मिला। तो तू का कर जाता है? हम इनसे मिला ना। जा, दुनौ साथे जाता है, दुनौ साथे मिलब। ठीक बा। ठीक बा। जा, आराम से जा, जा। चली देखी घरे काम उम। झगड़ू। हाँ? तो मजा आइस कि नहीं? मजा आइ गा भाई। मजा आइ गा ना? हाँ। अब मैं बुआ कहीं जाते, का मिलते? कुछ नहीं भाई। चुम्मा ले आ, और का चाही? हाँ। भाई, मजा आइ गा, मजा आइ गा। हम अपने वाली से, तू अपने वाली लिहा। हाँ। एक तो बताए ते। हाँ। अब बाबू बिगड़िहैं तो? पूछिहैं का होइहै ढूंढी ऊंढी, तो? कइ दे बुआ के हियाँ दे आवा गा। ठीक बा। हाँ। तू ही थामे अपन, समझा? हम थाम लेबे। चला, ठीक है। चलो। इबरे तोको लिया है साथी। हाँ, चल। अगर फंसे पिलाने। हम अहइ यार, देख ले। ठीक है यार। हाँ। तोर पे विश्वास है। ए बाबू, बाबू। हाँ। आवा, आइ गए पहुँचाइ के। आइ गया? हाँ। पहुँचा आए ना? हाँ, पहुँचा आए। कौनो दिक्कत तो ना हुआ? ना आई कौनो दिक्कत ना। चला, ठीक। हमरे रहते कौनो दिक्कत होए? ये भी ना, दोनों जन साथे भेजे रहे। पर काका, पूरे रास्ता साइकिलिया हमसे चलवाए हैं। कबे? अरे बाबू, मैं जानता, गोड़ पिरात है। ससुर, सही चला दे तो कौन कुछ होइ जाते, कम होइ जाते। अरे, जब इन जइहैं अपने ससुराली, मुंह चला दे। ससुराली जइहैं तो। सारे वहीं ना पटक, कहाँ उनके? मारा ना, सही हो गया बा। आदत सुधार ले अपन। बहुत बिगड़ा जाता है अभी। एक सारी आदत खराब हो गई। हाँ, बहुत खराब है। झगड़ू चुप रहा, नहीं फिर बताओ तो कहाँ। जा, साइकिल खड़ी के जा। चल। ठीक है? ठीक। और घरे रह जा, चला। ठीक।